K'aleen taq, re' inb'ihnaal hin Ileana Coc Ajtzij. Ajwal wach naqaq'orik pan qaq'orb'al, ajwal wach chi naqatijem tz'ihb', naqatijem i q'orik reh noq chi re' hoj naqa'nam je' kab' ta naq noq qakamaj nariwih'ik, naqaye'em qak'ux reh noq chi re' hoj naqelik hoj cho peet chi kiwach taqe moos, maj re' wilkeeb' taqe moos yu'na nka'n chik i qaq'orb'al y re' hoj ma' nqa'n ta q'orik pan poqon. Re' ab'ixb'al kiq'orik Poqomchi', Amay, La Cumbre, Tiritibol, Pancus, Chitas. Re' hoj ar qojchalik chipaam re' molaab' Poqomchi' rib'ihnaal. Re' rikamaneej molaab' Poqomchi', re're' nko'lonik riij qaq'orb'al. Wilik jenaj institución, Academia de Lenguas Mayas, re' rikamaj re' peet chi riq'orom pan taq ju'jun chi ab'ixb'al re' riwii' re' riloq'il qaq'orb'al. Ntiyoox keh taqe qajaaw, qamaam, qati't, pa' nimaal taqe xk'acharik maj kiyeew kanoq jenaj qaq'orb'al, yu'na kajik pa' k'ihaal taqe re' taqe molaab', re' institución nqaq'or pan kaxlan q'orik, k'ahchi' chik kiyeew riloq'il qaq'orb'al. Wilik peech nqaq'or ma'xta wo' chik kamaj naqatijem poqon maj hoj wo' aj poqon nki nqaq'or. Pur ma' qojchol ta tz'ihb', ma' qojchol ta ilhujunik, ilhuj wach huuj. Re' kamanik k'ahchi' qab'anam hoj, re' riko'ljiik riij chi ma'xta risahchiik wach qaq'orb'al. K'aleen taq haaw, k'aleen taq tuut, k'aleen taq xq'un, k'ak'un. Nti'b'ik nuk'ux ru'um ma'xta k'isinoq i qato'b'inik reh chi neen qajosaj wach chi qawii'. Entonces chakuy chachop taq ak'ux i hat taq tijineel, hat taq tuutb'ees, ajaab'ees, reh chi ma' ne ta qojkahnik chikiij taqe mu's, porque ru'um aj re' ntiqojkib'aj taqe mu's ru'um chi ma' nqayeew ta wo' qaloq'il i hoj aj poqon. Dios taq aweh xnab'iraj taq. K'aleen taq tuut, k'aleen taq. Wilkooj i hoj reh rukowsjiik wach i qaq'orb'al, reh ruye'ariik ruwii' qaq'orb'al, reh chi re' i qaq'orb'al ma' ne ta nsahchik wach. Chaj re' kurman i tijinik chi jariik nkipahqaaj taqe reh molaab', reh institución q'oral reh pan kaxlan q'orik, re' k'isa huuj, wi la' re' hat tichol q'orik jeno'q q'orb'al Mayab', wi la' re' hat tichol q'orik Poqomchi', wi la' re' hat tiq'orik chi pa' jeno'q q'orb'al Mayab', haj pa' tik'acharik wii', xtil kurman. Ntioxej taq aweh haaw, ajwal wach re' qaq'orb'al xa re' la' como je' ka' xatq'orik taq, wilik peech noq ma' nqaaj cho wach qaq'orb'al, ma' hoj wo' aj poqon, taqe qaj uux tanlik re' kaxlan q'orik nkitijej, nki chik nqa'n, pero ma' je' ta wo' naq re', hoj je' la' wo' re' ru', tanlik wo' nakitijem, ru'um noq educación bilingüe rib'ihnaal, kiib' wach q'orik, kitijem re' qaq'orb'al, nakitijem wo' kaxlan q'orik. Ru'um i wili, noq chi re' taqe k'ijool q'ahxoq o re' taqe aj tijineel nakicholik tz'ihb' pan qaq'orb'al, najir rib'anam ma' k'axik ta chik keh noq je' ka' nakisik' kikamaj. Je' ka' xaq'or hin, weht'aliim wo' noq re' Ministerio de Educación raaj aj kamanoom re' kiib' wach nq'orik, re' ma' nchol ta kiib' wach q'orik ma' ti' na nokik, re' wilik rihuuj re' junk'aam nokik wii'. Ntiyoox aweh ruuk' tik'ulik taq quuk', naqatijej taqe nakelik korik. Chi re' keh ma' na ta kelik je' porque wilik peech nk'ulurik noq ku re' ki'x npoh kokik, nkimay ti ma' jaruj nuktik ab'ixb'al chi je' re'. Tanlik noq i roj nqaaj naq chi nakoj atob'eem taq ruuk' taqe kuksjik taqe qayuq'ul nik' wach je' naqoj uktoq, nik' wach je' na'uktoq ab'ixb'al ma' na ta kahnik chi riij. Je' re' ntioxej aweh. Pan qayuq'ul yu' til ajwal wach, porque chipaam re' jumehq'iil xik'ik chi wii' chiqiij cho, k'axik xqak'ul. Aj hin maj chi' xqarijb'il so'oq, xawilow cho hat, nwilow yo ha' hoj chi su'rijab', ma' je' ta kab' chi keh chi tijinik yu'na naxa'n cho tijinik hat. Ayu' nk'uun pan k'ux ab'ixb'al, k'ichee' wach, y ma' jeno' paat nqilow je' yu' ch'ihch' ta naq na. Tzoktaaj taqe kuk' paat, ma'xta mas k'axik k'a'chik qa'n manlik wo' chik pa rik'axkilal pan qatinamiit ayu', wilik jenaj nik'inik iib' ruuk' taqe lik kiwa'riik, ar ma' suq ta xojtijinik hoj. Qanik'ej wo' naq qaq'iij pan qarijb'il ma' xojponik ta chik. Je' ka' taqe kuk' ak'un yu'na, xa nkaaj chik nankikanaa' kiib', xa nkaaj chik ma' nkik'am ta rib'ehel jarub' pech chi q'orb'ej yu'na. Je' ka' nq'or hin pan nipaat kuuk' taqe waj uux, takoon wo' xqilow cho hoj, y takoon nawilow taq taq, y takoon chi atijinik taq. Hin niwaaj hin ma'xta sacham taq wach qaq'orb'al, je' ka' chi aq'orom. Hin ma' kink'ixb'ik ta, wilik kik'ulub' yu'na chi' kib'iram, je' ka' nq'or, lik jenaj wiin ayu' chi koj rehtaal ajwal wach. Ma' jeno' enqahsanik wach xa pa' to, enqaaj je' ka' hoj, nejelik qaj uux, nkina'b'eem, holohik nkojej johtoq. Nkiponik je' ka'kaat taq wii', hat taq holohik nka'nam y más holohik nkichaliik re' ixam chi taqe cho. Re're' kixib' nq'orb'al, ntioxej aweh taq re' visita na'n taq quuk' chi je' re' nruktik. K'aleen, suqkiil k'uxlis. Ayu' rib'ihnaal Lamay, departamental de Chicamán, Quiché. Haj ab'ihnaal hat? Nib'ihnaal hin Oswaldo Chen Walip. Hin aj k'uhtuneel ayu' chipaam re' Instituto Básico reh Lamay, y hin aj Chi'b'ool. Hat aj Chi'b'ool. Hin aj Chi'b'ool. Ani najtil Chi'b'ool? Ayu' chi'ooj 40 minutos, tz'iij riij kaway ch'ihch'. Tajeb' minutos. Nik' wach chaweh hat chi riij i ruksjiik qaq'orb'al? Chi qeh hoj o chi wii' hin, holohik chi nik'ul ayeew taq chi nab'jik, chi ruksjiik qaq'orb'al. Til ajwal wach chipaam qayuq'ul chi re' hoj kurman chi naqamanaa' wach qaq'orb'al, hoj aj Poqom. Q'e' holonkilal noq re' taqe ak'uun ixq'un nkitijem tz'ihb' ch'iil rilmijiik wach huuj chipaam re' qaq'orb'al, reh naq chi je' re' narojik taq wii'. Re' taqe ak'uun ixq'un naka'nam kamanik xa haab' pa' ch'utaab'. Chayeh je' nak'uhtaj keh taqe qatinamiit aj Poqom. Je' re' nik' nimaal komonil aj Poqomchi' re' chupaam qapaxiil xa pa' ha' nkikan ju'jun ab'ixb'al, ju'jun chi comitaat chipaam taqe qamolaab', re' hoj ayu' aj K'iche'. Nsuqb'ik qak'ux noq hoj aj Poqom k'ahchi'koj chi ritijinik ritz'ihb', ruch'iil rilooj taqe chipaam qaq'orb'al reh naq re' hoj naqayeeb' riloq'il nik' wach taqe k'acharik xkib'an cho najtir taq k'achareel, re' taqe qamaam qati't, chi re' naq hoj aj Poqom ma' nqasach wach haj wilik re' holonkilal nkikanaa' qeh chipaam taqe ju'jun chi ab'ixb'al. Re' aj Poqom. Ru'um aj re' nyeew risuqkilal ak'ux taq chu'nchel hat taq aj Poqom, qayeew riloq'il qaq'orb'al, qayeew chi kurman keh qaha'lak'uun, taqe ixq'un, y q'ahxoqaq chu'nchel k'ijolaq, chi kurman nakitijem re' qaq'orb'al, nakitijem i tz'ihb', y je' wo' rilmijiik taqe wach huuj. Chi re' ru', re' taqe qakomonil na ke'anam kamanik chipaam ju'jun molaab' haj wilik re' qapaxiil. Nik' k'ihal i kilb'ik qeh, nqatyoxej aweh taq chawunchelal taq nik' nimaal wilkaat taq ayu'.